Aytma, suytma, azul, ak ineɣmisen n tmaziɣt ad irin ass-a. Iẓuǧǧ iḍennaṭ amir lmuminin ṣaḥib ljalala azeǧǧid Muḥemmed Wis Sḍis, ad t-inṣar Ṛebbi, tẓaǧǧit n ljemɛa di tmezgida n Ɛumar ben Lxeṭṭab di temdint n Lmeḍyeq. Amci ibedd issars aẓru n tsas bac ad bnan ijjen n tmezgida di lḥay n Lmṣella, yeggar ad yisi 3000 n yiwdan, ssarsen-as 23 milyun n dderhem, yeggar ad yujed zi ssa qell i ɛamayen. Mana ktar ak Faṭima Anejdam. Iẓẓul amir imumen agellid Muḥemmed Wis Sḍis, Ṛebbi ad t-inṣer, assennaṭ taẓallit n ljumuɛa g tmezgida n Ɛumar ben Lxeṭṭab g temdint n Lmeḍyeq. Ḍart ma tkemmel taẓallit n ljumuɛa, idda, Ṛebbi ad t-iḥfeḍ, g temdint n Lmeḍyeq nnit, yugga xef leblanat iturcmen i wenna s mi ɣa teddu twuri n lebni n ict n tmezgida, iddan ad yasi 3000 n umezduɣ ɣa iẓẓallin diks. Lmecṛuɛ isḍhiren addur axatar yakka ugellid Muḥemmed Wis Sḍis i iɣerman n tmezgidawin d lumur n ddin. Alli ittweṣṣa ad ilin tmezgidawin ɣa itubnun g umagan tinilat n tmazirt, ad ttuqewmen s leqwam ɣa iḥtajin wis ɣa iẓẓallin diksen, ad sgunfan afin ayen irezzun. Ḍart ma gɛella amir imumen agellid Muḥemmed Wis Sḍis leblanat itugen i tmezgida tamaynut ɣa itubnun, idda, Ṛebbi ad t-iḥfeḍ, iga aẓru n lsas, s mi iga lisbda i twuri n lebni-nnes. Amci isteqbel iḍennaṭ, ad t-iḥfeḍ Ṛebbi, di reqṣar n Titwan, ssida Susana Díaz Pacheco, ṛṛa'isa n lḥukuma lmustaqila n Landalus. Deg umerqi-a ssiwren x umṣuruf d umyawas ismuna Lmeɣrib d liqlim-a i d-yusa di ljanub n Spanya. Amci ssiwren x wazruy ismuna Lmeɣrib d Spanya d radas n tnayen n tmura, qayen kulci timesrayin-a ad nyent deg usemten n umṣuruf jar-asent. Zeg uɣezdis-a n Spanya, iḥḍar ssafir n Spanya di Aṛbaṭ, d lkatib ameqqran n ṛṛi'asa n lḥukuma lmustaqila n Landalus, zeg uɣezdis n Lmeɣrib, amcawar n uzeǧǧid d rewzir n tmesrayin n barra n tmurt-nneɣ. Ṛṛa'isa n lḥukuma n Landalus tenna qa tfaḥ i usujed n tmesrayin ixeṣṣ Lmeɣrib ad yeg akisen. 25 milyun yuru d ttaman n umarwas i tuca Spanya i Lmeɣrib, zays mewwlen lmacariɛ ad tirin di lmamlaka n Lmeɣrib, uggan days carcen muqawalat zi Lmeɣrib d Spanya. Ayraw n lwezra n Spanya iwafeq x umarwas, yeggar ad yuc Lmeɣrib cwayt cwayt, nebra waḥed, mermi lḥukuma n Spanya tenna qa Lmeɣrib netta d acric amezwaru deg usebbeb d useyyes ag Spanya. Ineɣmisen n barra ɣa d aneɣ-awyen ɣa Marikan, iqeṭɛen ad teg tizemmar-nnes bac akis irin aṭṭas n tmura ɣa d irin ḍedd n yinni n Daɛic. Lwikala n ixbarjiyen n Marikan, aqa lɛadad-nsen iǧǧan di Surya d Lɛiraq iwweḍ ɣa 31000. Ijjen rewzir n rumur n barra n Marikan aqa-t ass-a di Lqahira, ittemcawar ag lmes'ulin imiṣriyen bac ad awḍen ɣa ijjen rɣiǧet amec tenni iwḍen ɣas di Jedda, i msetfaqen days Aɛraben ag Marikan d Turkya bac ad bedden ḍedd n Daɛic. Rɣiǧet taneggarut i teɛlen xas lmunḍama n ṣṣeḥḥet umaḍal x lvirus n Ebola, qa iwweḍ ɣa 2400 n yiwdan immuten di lɣerb n Ifriqya. Lmudira lɛama n lmunḍama ar iḍennaṭ tenna 4784 ijjen irqef-iten lvirus n Ebola di Ɣinya d Sierra Leone d Liberya. Timura-ya s trata, rehrac-a iggar itmani daysen, tuɣa innan aydud d uliqa tuɣa wa txemmen billi rehrac-a ad yuyar s deɣya di tmura-ya. Ɣazza, mbeɛd ttaɛeddu iqqim days aṭṭas n simanat n Israyil, ijja ratar n asgeyyar n tfeǧǧaḥt. Ḍfam akneɣ rreportaj i d aɣ-tiwi Suɛad Waṣif zi Ɣazza. Zeg lxir n zerriɛt n wacal n Ɣazza, imendi d lxuḍert s leḥsab n 96%, d lfakit s 85%. Lɛesker n Israyil g ihejjamen ineggura n iga xf qiṭaɛ Ɣazza, iqḍa xf wacal n tfellaḥt d zerriɛt d lɣellat d labyar, idex 14000 lhiktar ag ḍaɛen, an d-yuǧǧan asxeṣ d usnaqeṣ g isekkin n wučči, d wanna isebben g walay n watig-nsen g leswaq, ayen iɛayden s ḍḍrur d takswat xf kul Ifalesṭiniyen, ifellaḥen d imessaɣen. وصل حجم الخسائر في القطاع الزراعي حوالي 500. 550 lmelyun n ddular a tga lxsart lli ittuzemmam ɣ usays n tyirza, slawan akk asays n yimendi lli bahra ittuḍerran s uggar n 55%. Dfik n ɣucka di ttuzemmam lxesran ɣikan tyirza s tɛeddu n lɛeskar n liḥtilal n Israyil. التدمير الممنهج والمبرمج من قبل قوات الاحتلال للأراضي الزراعية. 70 lmelyun n ddular ay d-iga lḥsab n ḍḍrurt n isiɣen iger n ussegmi n lmal, idex lɛesker n Israyil iqḍa xf kull firmat n ussegmi n ifulusen d tifunasin awd tin tizizwa. Ag iddu lḥsab n ḍḍrurt d lxsart n lmal n immuten ɣer 25% zeg tifunasin ittakkan aɣi, d 20% zeg izgaren, d 17000 n yixef zeg iḥulin d tiɣeṭṭen ag mmuten s lḥsab n 13%. في عندنا مزرعة زي ما انتم شايفين. S mkelli ara tzram, ur aɣ-iɣama walu, la lksibt wala tafellaḥt. غنمنا ومالنا كله راح. Hati ikaliwn n tfellaḥt ittuḍerran s tɛeddu n Israyil d usays n tuga wala lksibt d aman wala tagmert. قطاع المياه والتربة، قطاع الثروة السمكية. Iger n tfellaḥt awd netta yumeẓ amur-nnes zeg ihejjamen d lmejriyat n titi s ṣṣwarex iga lɛesker n Israyil xf qiṭaɛ Ɣazza g imenɣi-ad aneggaru. S uya ad tili Israyil tewwet kull igran illan g Ɣazza. Teɛlen lxuṭuṭ lmalakiya tameɣrabect iḍennaṭ di Ddar Lbiḍa qa taẓem ijj n webrid d amaynu bac ad isin sserɛet zi Ddar Lbiḍa x ubrid n ṭṭiyara ɣa Ifriqya, ɣa d bdan di 15 cutambir min d-inǧa. Aẓmen ag Dakar, Bamako d Wagadugu, teggar ad tisi 15 ṭun n lbaḍa'iɛ mkur simana. Manaya yeggar ad yesgeɛɛed lbaḍa'iɛ zi 20000 ṭun ɣa 23000 ṭun mkur aseggwas, s ijjen tmarnut n 15%. Tinmel i tennaẓem tamaynut di Dcira di Inezgan d ijjen lmadrasa, ssarsen days kucci aqwem bac imḥḍan ad bdan ijjen lmusim d aṣebḥan g qwem i das neggin di lmadrasa-ya tamaynut. Rreportaj n Lḥusayn Amanṣar. Yat ɣ tinmal n uswir amezwaru timaynutin ay d-ittnurẓmen ɣ uzemz-ad n tɣri 2014-2015 ɣid ɣ Dcira ɣ Inezgan. Tinmel ittyuskaren s iseqqal imaynuten, ɣ llant ku tɣawsiwin teḥtaj tɣri issdusen ula adɣar n tɣri d usegmi d usselmed ɣ tɣermt-a. Aylli-nni tettwatasn tugt n imezdaɣ ar gis tzemmamen tarwa-nsen. Teg tadɣnit tessent i tɣri. Ar qqrax ɣ lxames, lmadrasa-ya d jdid, ar tmennax ad njaḥ nekki d imeddukal-inu d laṣdiqa-inu, باش تفرح العائلة، كل شيء. Lmadrasa tga jdid, tfulki, ḥetta lasatida-nnes ḍrifen, fulkin. Ar tmennaɣ in ca Llah ad njeḥ kullu, nekki d imeddukal-inu d kulci tarwa lli aqqranin. دابا بدات، Tinmelt-ad tebda s asani n inelmaden ɣ tizi ɣ illi qqran, di ssatwi lɛadad-nsen s 27. تقريبًا ربما 24. تقدر الطاقة الاستيعابية ديالها غتوصل حتى ل 27. 27 n tinmal ɣ ku iswiren ay d innurẓmen tiggura-nsent mnid inelmaden ɣ tsga n Sus Massa Dra. Iga mayad yat tɣawsa lli rad isdus adɣar n tɣri d uslmed ɣ tsga. بلغ عدد المؤسسات Ilkem lɛadad n tsentutin n tɣri lli rad nnurẓum s 28, kraṭṭ ɣ gisent ad igan ti libtida'i, d snat n tinmal n ljamaɛat, yat ɣ Tinɣir d Sidi Ifni, d 13 n li'ɛdadiyat d tẓat n ttanawiyat tta'hiliya. Zund idɣaren-ad d tsentutin-ad ad immaln adɣar niɣ taskuflt yattuyen illan dar tɣri d usslmed, slawan akkw lliɣ nssen mas d akeccum-ad anmlan n usggwas-ad dars tugt n tmaynutin ɣ usslmed unbiz ula wad iẓlin, aylli ittisfalkin izmaz n tɣri, afad a bedda tɣama tsga n Sus Massa Dra ɣ umzwaru ɣ tyafutin. Aqa ɛad lɛamaliya n leḥsab n imezdaɣ d tzeddiɣt temseḍfar di tmurt-nneɣ. Nnamudaj amur-a zi Ṭaṭa, ad aɣ-d-tessewjed Mimuna Ṣṣufi. Deg iɣezdisa n Ṭaṭa, iwḍen yinni iḥettesben iwdan d tzeddaɣ, ḥedd tteffɣen ɣer-sen ɣer berra, ḥedd nniḍen ssadafen-ten ɣer tudrin. Las'ila timeqqranin ttilint x iḥenjiren d tɣuri-nsen, d lhijra n daxel i Lmeɣrib d tenni n berra. جاوبنا على الأسئلة. Ttseqsan-aneɣ x uxxam, mayen ɣar-neɣ. Ggin lxedmet-nsen, am la neccin negga lxedmet-nneɣ. Las'ila njaweb xa-sent hewnent, mamec ddar d mayen ɣar-neɣ. في الأملاك ديالنا ولا في الديور، في المعيشة، في الأحوال. Di temdint mkul liqlim yegga lxuṭṭa-nnes i lxedmet ɛla ḥsab ḍḍuruf n imezdaɣ. العملية تسير في Ljew n leḥṣa ɛadi, lwacunat merra qeblent tirebbaɛ iḥettesben. عادي جدًا. Tirebbaɛ tteggen lwajib-nsen lwaṭani d mayen lemden deg wussan n ttekwin-nsen. كذلك يقومون بواجبهم الوطني ويطبقون التعليمات التي تلقوها خلال فترة التكوين. Merra iɣezdisa n ddula bedden bac leḥṣa wis setta zegwami yeṭṭef Lmeɣrib listiqlal ad yeɛdu xir zi yin n zic. G umcan Kandar di Sidi Xyar, iqlim Ṣefru, tegga tmesmunt n imezdaɣ n idurar, nettat d ijt n tmesmunt nniḍen, urar n idurar. Urar-a xsen tiyumi imezdaɣ n idurar, ɛawed ɣar-sen ilin kulci timesrayin n tudert. Man ktar di reportaj n Faṭima Anjdam d Saɛid Miɛwaj d Musṭafa Zahiri. Tad ay d igan tamnaḍt n Kandar Sidi Xyar d-yusan g liqlim n Ṣefru. I tikkelt tis snat ag ttug dis unmuggar-ad n uẓawan n ɛari, izdi inger n usrat n ṣṣnaɛt ufus, d usḍhir n magal lanwaɛ n wučči s mi txulef temnaḍt-ad g idis n uẓawan. أول مرة كيدار مهرجان دولي في منطقة قروية. I tikkelt tamezgarut ag ttug unmuggar amaḍlan g temnaḍt n udrar, anmuggar iḥerrken tasebbabt g Sidi Xyar d temnaḍin as iwalan. واحد الديناميكية اقتصادية في المنطقة، ماشي غير لسيدي خيار، ولكن حتى للمدن المجاورة. Tamawayt-ad tga aɣuyi n imezdaɣ n udrar, issuturn ad ttufukkant tmukras-nsen. La ttini tmawayt-ad hat la nttraja ad itturaɛa g inezgumen-nnex. Lmehrajan idda-d s ṣṣiɣa n liḥtijaj, la nttini hat sul lmacakil n udrar llan, hat nsul la nttannay inebbaḍen ad afen lḥulul i tmukrisin n imezdaɣ n udrar. Tamsmunt yuggan xef twuriwin n unmuggar-ad la tṭemmiɛ ad ituxdem s leblanat nna tercem tenbaḍt mazal i imezdaɣ n iɣerman berra. La ttini mas ilazem ur ttɣiman iḍerrayad ɣas g twriqin. Ɛecya di Merrakec iggwar ad innufser umḥizwar n tirat n lqewwet, lkas n lqewwet n tirat. Amḥizwar-a mtmiyyiz g wanna di carcen abṭal meɛrufin g iyyar n tirat n lqewwet, usin-d zi lqarra n Ifriqya, Amrika, Asya d Uṛupa. Di nnedwa iggin ag iṣuḥufiyen iḍennaṭ, Ssayed Ɛebd Sslam Aḥizun inna aqa amḥizwar-a d ijjen ttaḥeddi imɣar i Lmeɣrib, iggwar ad ijj tandint n Merrakec nettat d amcan mani ttmerqan mcnaw klas-a n umḥizwar. Zeg uɣezdis nniḍen, ṛṛayes n tmunt tadwilit n tirat n lqewwet n Ssiniɣal, Lamine Diack, aqa lmamlaka n Lmeɣrib ɣar-s ijjen ssumɛa taṣebḥant deg uneḍḍem n rryaḍa di tendint-a taṣebḥant. Ar da nti neɣ mi snat n tnfar ar tqadri qim knu tfari kan xkim.